Te heiva o te tūʻaro nui i Paris 2024. Reo Tahiti A1. ʻUa tupu te tūʻaro nui i Paris 2024 mai te 26 nō Tiurai e tae atu i te 11 nō ʻĀtete. E mea hanahana roa te ʻōroʻa o te ʻōmuaraʻa e te ʻōroʻa o te ʻōpereraʻa. ʻUa ʻāpopo te mau taʻata nō te ara i te peretiteni farāni. ʻUa faʻatupu te ʻanohihi Thomas Jolly i te ʻōroʻa. ʻUa rave ʻōna i te ʻānāvai rahi La Seine mai te tahua. ʻUa riro atoʻa te ʻānāvai rahi i te taʻata, haʻuti te ʻataʻei. ʻUa fāriʻi ʻōna i te mau māʻona o te mau fenua o te ara. ʻUa tomo e ʻua fano atu te mau māʻona o te mau fenua nā niʻa i te mau pahī. ʻA tahi rā te ʻōroʻa ʻa haʻamata ai mai terā te huru. ʻUa tomo mātāmua atu te fenua Hereni. ʻUa haʻamata te tūʻaro nui tahi i teie fenua i tahito ra. I muri aʻe, ʻua tomo atu te fenua taʻa ʻē tātaʻitahi. I te tomoraʻa o te mau māʻona, ʻua haʻamata atoʻa te ʻōroʻa ʻupaʻupa. ʻUa pehe te taʻata ʻupaʻupa marite Lady Gaga. ʻUa ʻāpeʻe te mau tāne ʻori iāna. ʻUa ʻori atoʻa vetahi taʻata ʻori i te pae o te ʻānāvai rahi. ʻIa ʻori teie taʻata ʻori, ʻua horo te hōʻē taʻata i te ahi o te tūʻaro nui nā Paris. I teie taime nei, ʻua ineine te fetiʻa ʻauro. ʻUa haere atu te taʻata i te ahi, i te Louvre e i te mau vāhi faufaʻa nō Paris. ʻUa horo atoʻa te taʻatoʻaraʻa o te taʻata i Paris nā te mau ʻaroā e te mau ʻāʻai e vai ra. ʻUa aroha atoʻahia te taʻata o te hōhoʻa e o te vānaʻa. ʻUa mātaʻitaʻi te peretiteni farāni e tāna vahine i te taurua. ʻUa parau atoʻahia te parau o te mau vahine faufaʻa nō Farāni mai iā Simone Veil. ʻUa tūramahia te ʻoire taʻatoʻa nō Paris. Tē vai atoʻa ra te māʻona nō Porinetia, nā niʻa i te pae o te ʻānāvai rahi La Seine. ʻUa moemoeā te taʻata Pierre de Coubertin i te pihi o te tūʻaro nui i te matahiti 1913. ʻUa tāpiri ʻōna i te fenua raʻi tuatāpapa i roto i te tūʻaro nui e teie pihi. ʻUa ʻāfaʻi te vahine i te reva nō te tūʻaro nui, nā niʻa i te puaʻahorofenua mātini e tae atu i te Tour Eiffel. ʻUa nā noa ʻōna nā Paris pāʻatoʻa nō te haere atu i reira i niʻa i te tahua. ʻUa hiʻo te Tour Eiffel i tōna hiʻo hōhoʻa i niʻa i te repo. E mea manamana roa teie manaʻo. ʻUa hīmene te taʻata ʻupaʻupa ʻo Céline Dion i te ʻōpereraʻa o te ʻōroʻa o te tūʻaro nui. ʻUa parau tāna ʻupaʻupa i te here, e te tāpaʻo o teie ʻōroʻa e here ana ē. E piti tāpaʻo te ʻōpūpū reva, ʻua tūrama e piti māʻona i te ʻōpūpū reva nō te haʻamata i te mau tūʻaro nui i te 26 nō Tiurai 2024 i Paris. Te ʻōroʻa o te tūʻaro nui i te ʻōpeʻa. I teie taime, ʻua faʻaʻōroʻahia te ʻopea o te tūʻaro nui i roto i te Stade de France. ʻUa mātaʻitaʻi e 70 000 taʻata i teie ʻōroʻa. Nā mua, ʻua ʻupaʻupahia te pehe ʻāiʻa o te fenua Farāni, e muri aʻe, ʻua tomo atu te mau māhona e 10 000 taʻata. ʻUa haʻamāuruuruhia te taʻata fānaʻo ʻōroʻa, e taʻata rimarima faʻaineine, e vetahi atoʻa taʻata. I terā taime, ʻua haʻamata te taʻurua. I muri iho, ʻua tomo atu te taʻata e tahu faʻeta auro i te taʻata. ʻUa ʻori ʻōna nā niʻa i te tahua pōiri, ʻua tiarama noa hia i te marama o te tahua. I muri aʻe, ʻua haʻuti te rahua i te piana, ʻua faʻatārere te piana, e ʻua haʻuti te rahua i raro aʻe. ʻUa tomo atoʻa atu te taʻata e te reva Hereni, e ʻua tomo atu te vahine e te reva o te tūʻaro nui. ʻUa fārerei rātou i te rōpū o te tahua. ʻUa mātaʻitaʻi mātou i te ʻaito o te tūʻaro nui i niʻa i te pāruai o te teata, e ʻo Kauli Vaast nā niʻa i te ʻare ia i Teahupoʻo. ʻUa reva atu ʻōna i Pari i muri aʻe i tāna rē, ʻua faʻahehe ʻōna nā niʻa i te ʻānāvai rahi La Seine, ʻua teʻoteʻo te nūnaʻa i Pōrīnetia e tōna ʻaito. ʻUa ʻanaʻana te tāpaʻo o te tūʻaro nui i niʻa i te Tour Eiffel. ʻUa tāmau te taʻata farāni e te hīmene mai, te pupu Phoenix, te pupu Air e vai atu ra. I muri mai, ʻua ʻōrero atoʻa te peretiteni o te tūʻaro nui e vetahi peretiteni. ʻUa tāmau te ʻōroʻa i te mau ʻupaʻupa e te mau ʻori. ʻUa tae mai te taime nō te hōroʻa i te ahi nō te fenua Hereni mai e tae atu i Pari i te tāvana a Los Angeles. I te matahiti 2028 e tupu te tataʻuraʻa tūʻaro nui i te fenua Marite. ʻUa topa ʻo Tom Cruise i te tahua heiva, ʻua rave ʻōna i te reva. ʻUa haere ʻōna nā Pari, ʻua tere atu ʻōna nā niʻa i te manureva i te ʻoire nō Los Angeles. ʻUa ʻāfaʻi atu ʻōna i te reva i te reira ʻoire nō te haʻamata i te tūʻaro nui i te taime nō muri aʻe. ʻUa fāriʻi te taʻata ia Tom Cruise i niʻa i te one, ʻua pehepehe te mau taʻata ʻupaʻupa marite. I muri aʻe, ʻua mātaʻitaʻi te mau taʻata i Pari i te ahi i roto i te ʻōpūpū reva. I te ʻopea o te tūʻaro nui, ʻua pāhaʻina te ahi tiri i niʻa aʻe i te tahua heiva i Pari. E mea nehenehe roa teie mau haʻutiraʻa, ʻua mātaʻitaʻi e mirioni taʻata i te reira i roto i te ara. Faʻatūraʻa hōʻē o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Finker. Hōʻē, France 2.